ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଲିଲି ଡିଏମ୍ ବ୍ଲଗ୍ସରେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବକୁ ଆମର୍ ଗାଁର ଶିବ ମନ୍ଦିର ବୁଲାବି। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆମର୍ ଗାଁର ଶିବ ମନ୍ଦିର ଦେଖିବେ। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଇଟା ମୁଇଁ ଆଉ ହଜବେଣ୍ଡ କରି ଶିବ ମନ୍ଦିର ଯାଉଛୁଁ ପୂଜା କରି। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ପୁରା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଆମର୍ ଗାଁର ଶିବ ମନ୍ଦିର ଏନ୍ଜୟ କରବେ ଭିଡ଼ିଓକେ। ଆଉ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆମେ ଶିବ ମନ୍ଦିର ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଇ ମନ୍ଦିରଟା ବହୁତ ହି ପୁରୁଣାଟେ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ପୂଜା ପାଠ ହେସି ଇନେ। ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶ ନେ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ଏଇ ଜାଗାକେ ଆସିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଜାଗାକେ ଏନ୍ଜୟ କରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଲା ପୋଖରୀ, ଇନୁ ଆମେ ପୂଜା ଲାଗି ପାଏନ୍ ନେସୁଁ। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଆଉ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍। ତ ଦେଖ, ମେଘ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଏଟା ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ନେଇ ସାରଲି। ଏଖେନ୍ ଯିମା ମନ୍ଦିର। ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ମନ୍ଦିର ପୂଜା କରି ଯିମା। ତ ଦେଖ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଏଟା ହେଲା ମନ୍ଦିର, ପୁରୁଣା ଶିବ ମନ୍ଦିର। ତ ଦେଖ, ଇନର୍ ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ତ ଚାଲ, ପୂଜା ପୂଜି କର୍ମା। ପୂଜା କରବାର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ମୁଇଁ କରି ନି ପାରି, ତ ସରି। ଏଟା ଆମର୍ ପୂଜା ପୂଜି ସରିଗଲା, ଏଖେନ୍ ଆମେ ଘର୍ ଯିମୁ। ତ ଦେଖ, ଏଟା ମୁଇଁ ବାହାରୁଛେଁ ମନ୍ଦିର ଭିତରୁ। ମନ୍ଦିରେ ପୂଜା ପୂଜି କରୁଛନ୍, ଆଉ ବି ଆସିଛନ୍। ତ ଏଖେନ୍ ଆମେ ଯିମୁ ଘରକେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇ ମନ୍ଦିର ନର୍ ପରିବେଶଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ଆଉ କିଏ ବି ଯଦି ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ। ତ ଦେଖ, ଇଟା ଆମେ ଯିମୁ, ସିଆଡ଼େ ଛୁଆମାନେ ପୂଜା କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମନ୍ଦିର, ପାଏନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ବର୍ଷା ହଉଛେ। ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଘରକେ। ଦେଖ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆମର୍ ଗାଁର ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶ। ଆଉ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ଟେ କରବ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ। ମୋର୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖିଥିବା ଲାଗି ଥେଙ୍କ୍ ୟୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍।